Chjonte qe ma chi okten tuj q'ij ja'lo, tuj txolq'ij kye qchman, chitzun, atzun jun I'x tuj txolq'ij te qchman. Tzalajb'il qe ma okten ja'l, ex xel nq'o'n jun b'a'n prim te junjun qe, tat Fortunato Pablo Mendoza, te nimaq tnam te Chnab'jul, te tnam te Kutx, ma tzul kanina quk'l ja'la, tuj jun paqanil chitzun, tu'ntzun ttzaj tchikb'a'n ch'in t-ximb'tz qe, iktza'n ta' tuj k'ulb'il yol Mam. Atzun qajo txi qb'i'n ex qajo txi qqanin jun xjelb'il te tat Fortunato Pablo Mendoza tib'aj jun k'ub'il qchwinqlal twitz qtanmi Kutx, tuj tyol amq' chitzun, ja jun Museo de Todos Santos Cuchumatán. At jun museo, at max tuj tnam te Kutx, atzun qaj txi qb'i'n ch'in, toj o kub' qe, alkye o kub' aq'unant te lu tnejel. Atzun ja'lo, xel nq'o'n jun tb'anil q'olb'eb'il teya tat Fortunato Pablo Mendoza, ma tzul kana quk'l, ma tzaj tniman jun txokb'il ma txi qq'o'n ti'ja. Iktzun kxe'l nq'o'n amb'il te tat Fortunato ja'l. Entonces, tat Fortunato. Toj tumel. Llamada. Taq Museo Balam, taq tkul itz'j taq qtanm te Kutx, nay wey maestro te historia, te ciencias sociales, in graduar wey toj universidad, nok tb'i te del Valle, toj Nim Tnom. Taq wulmal taq tzalu, te oktzan nk'u'j, at ne ni' qe ne txb'al quy, ne tyoljil Kutx, ne txb'al quy, ni' qe ne ch'aq xjab', ni' qe ne qey qtzeyb', ni' ne, at ne xi nk'u'n, xi nk'u'n. Pero yaj, taq kun nb'inchantl jun, kun nb'incha'n jun yek'b'al twitz xjal, twitz qa turista, twitz qa b'et xjal, tzaj, at k'al tu'n tel tni' mas qe xnaq'tzal te ja'l, qe k'wal, qe ku'x, tu'ntzen tel chni' ti'j ti ch'in ttzajlen qe ne qtanm, ti ch'in ttzajlen, ti ch'in tten ne qxb'al nejl, ti ch'in tten ne qwa tb'in, ti ch'in tten ne, ne ch'in b'ik ne, ne qyoljil toj To Sant, pues, toj Kutx, ju'tzoj kab'in museo, tu'ntzen tok chche'n qe ne quy, tok chche'n qe ne qtanm, tok chche'n qe ne ku'x, b'ix tu'n tok chche'n qe ne b'et xjal, nchi ul quy tzalu, at ne te norte, at ne te jlajx, nchi tzaj ma naqch kb'e. Entonces, tok yek'et ch'in che, ti ch'in qey qxilen jo'y, tuj Kutx, tuj ne qtanm tzalu. Jatzun, ju'tzun jaw itz'j tej ne Museo Balam, ok q'o'n tb'i te B'alam, porque te b'alam, este, jun b'alan, jun jel ne almaj, ok q'o'n, ok chq'o'n qa qchman te ojtx, nim ne tipumal jel, jel b'alan, nb'yan jel toj nini' qyoljil te nejl. Entonces, nok tb'i te at toj qe ne qyoljil tzaj etz twitz tx'otx', at ne B'alam Kitze, B'alam Aq'ab', Iki' B'alam, Majukutaj, pero nb'yanx ne b'alam, b'alam, ju'tzoj ok nq'o'n tb'i te museo, o te yek'b'al B'alam, ju'tzoj at xjal ntzaj qan ti' japinin b'alam, nxi'x nqb'a'n ti' japinin b'alam. Ju'tz tkul itz'j tej museo mal b'in jun 15 jnab'q'i, 15 jnab'q'i tkul itz'j qne yek'b'il lu te qtanm, nim jax at kab' ni xjal ma tzul aj, at qe ne xnaq'tzal, at qe ne aj xnaq'tzun, nchul aj te qanl te, te b'il te, tip te, b'ix at ne tyoljil qtanm To Sant, at ne qyoljil to kun itz'j, at tkul itz'j, jach ma tna' tyul ma xjal te jlajx, mna' tyul ma mos, na' tyul ma xjal te jlajx, jatza itz'j, jatza itz'j, jatza tku itz'j te ne qtanm tzalu, pero original, o sea, nejl, ne tb'i Kutx, ma tlan, Kutx, pero je' ma náhuatl ok q'on te tb'i te tlan, terminología náhuatl, nok tb'i terminología tlan, pero te mero tb'i Kutx, ma tlan tuj Kutx, twi' Kutx, xe Kutx, kutzi, ju' como jaj ne qtanm ma toks tuj jun jul, ya toj tyol Popti, nok tb'i te Joyom, ase toj qyol jo' Mam, jyom, kutzi toj juni jul, ase toktzqi t-xol kab' ma witz matij, ju'tza nok qb'i'y te Joyom, pero tyo'n qe Popti. Yaltza tuj mero te qtanma, ju'tz qatnan, ju'tz qapinin tej Museo Balam. Chjonte tey tat Fortunato, y waj ch'in chin b'in ti'j, tza'n kub' t-ximan lu. Ju' tzten jun ch'ine'. Sí. Fortunato. Jaku tzaj tyolen ch'in qeya, jaku tzaj tq'ama'n ch'in qeya, tzaj tchik'b'a'na alkye chaq qa ti'chaq at tuj jaju tey k'ub'il tten chunq'lal B'alam. Ex ti tz'elpina junjun wiq at tuk'ila jan jun tuj k'ub'ila, tuj tnam te Kuch. Jaku tzaj tyolen, jaku tzaj tq'ama'n ch'in wey alkye chaq. Tijel tokx tuj. Atzun jun tijel tokx tuj, ix ti t-xilen junjun wiq jaqa tokx tuj jun tmuseo, nchetzun tuj tyol mos, o tuj jun k'ub'l at tey tuk'l, chexn tuj tnam te Kuch. Ah, bueno, tijel tokx tuj, bueno, tnel, at ne ch'aq wik'il, como ne qchu tx'otx' najb'en te qe te chqil, entonces najb'en, at ne ch'aq wik'il, ch'aq xar, ch'aq jaq' xintza, o sea, at ne nb'yan xin qb'a'n weye, pues, este, nya jax nb'en jtzlu, o qxnaq'tz, o qb'incha'n qe jo' mayas, nok tb'i te intercambio de productos, o sea, nok tb'i te trueque tuj tyol mos, pero jatz qe ne te tmeltz'ub' tib', qtzi jolo tmeltz'ub' tib', chqil qe ne xjal nchul aj te k'ayil te tzlu tuj qtanma, at ja' ntzaj xkab' xjal nejl ma tuj Concepción Tutuapa, tzalu te parte de San Marcos, nchul aj xjal k'ayil te ne wik'il, k'ayil te ne xara, k'ayil te ne pa', también k'ayil te ne xuypa, je' tzunja nokx nqb'a'n weye, qey qnejl, qey nti' qey pwaq najb'en qe, más que najb'en qe, noq te meltz'ub'l tib' tuy ixi'n te Kuch, nim chaq'nan xjal te ixi'n, te tzanaq, te is. Entonces, jatz najtz q'o'n te t-xel, entonces, mi'n ajb'en qpwaq qe, jatz qe ne qnab'l qnejl, noq nb'aj qmeltz'u'n ne qproducto, qtzi ju, entonces, jatz junja. También tokx tuj ne museo, te yek'b'al te tyol jilj, alkye ne ajb'enj ne barro te tz'ib'b'al, ok kytz'ib'xin ne qchman tib'aj jun wik'il, ma tib'aj jun vaso, jun qk'ab', ti tten chi yolxa tuj ne chletr xi nej, en forma jeroglífico, qtzi te, entonces, ja' tzunja tokx tuj museo jun copia, jun tumal, nok tb'i te códice, ne chaq'b'an ne qne'n nej, ne chaq'b'an ne qtanm nej, este, nax ja' tzunja tokx tuj museo jun copia te Códice Trocortesiano del siglo 16, o no, del siglo 15, 14, 15, 16. Ja' tzun ch'in tokx, tokx también, tokx ne b'inchab' qxb'ala, ni' ne klob'j, ni' ne wexj, ne qchuja, ne qtzaypa, ne qpasb'ala, ne ti' chjel ch'intl ajb'en qe nejl, ja' tzun tokx. Tokx también jun cosmovisión, nok tb'i tuj tyol mos, ti tten nqo na'n Qman twitz kya'j, twitz tx'otx', nejl ti tten qb'en qu', ja' tzunja nxi nqb'a'n weye, como na'tz tul cristianismo qxol, na'tz tul Jesús, ni cristianismo, pero qe qten nej, jo'tz qe qten xjalo, ntzaj qqa'n qe, nxi qqa'n qe te twitz tx'otx', alkye ne ti tb'i, ne chq'eq, ne muj, ne jb'al, chqil tzunja ne q'ij, ne xjaw, ne che'w, ja' tzunja ajb'en te qey nejl, ntzaj qtxko'na, nqo na'na, nxi qqana te Qman, tu'n ttzaj jb'al, tu'n ttzaj muj qib'ji, tu'n ttzaj, tu'n titz'j qwayi twitz tx'otx'. Jatzun jun nok qe, jatz qe qnab'l Dios, te qmet tna'n tul cristiano, ntzutz weye, jun nok tq'o'n wey tb'i te, jun nok tb'i te altar, jun altar maya. También tokx jun ne techlal ne sqech koy, ne b'ixb'al tuj qtan, ne arte de tejido, el arte de bailar, el arte de, ¿cómo se llama?, de correr el caballo, es un arte, o sea, jayla tzunja tokx tuj museo, tokxl ne, atl jun ne qchuj, ja' nqo chjoni ja, nqo tx'ani qib', ja tzan qe tej nej, atl ne jun iqk'ayin xi, at ne calendario maya, o sea, ne twitz q'ij, qo tzi ne ajlab'a twitz tx'otx', jaxta ne ajlab'a twitz q'ij, nok tb'i te cholen q'ij, qo tzi tuj qe qyol tzalu Mam, cholen q'ij, b'ix también nok tb'i te tuj tyol qe K'iche' chol q'ij. Ja tzun atz tuj agenda ja'la, pues jax tzunja najb'en qe te qe ne ajlab'a twitz q'ij ni'j nej, najb'en che aj q'ij. Todavía ja najb'en ch'in ja'la, pero casi minxix najb'entl, como ya jun wiqxitl qnab', pero ja tzun tokx tuj museo, tokx kab' ne xb'ala te b'ixb'al te masat, b'ixb'al te wakx, qo tzi te. Ja tzunja tokx tuj wey museo, tokx ne instrumento musical, o sea, nok tb'i te alche che najb'en te qb'ixb'al, te qtzalajeb'l twitz tx'otx', at ne tambor, tokx ne tun, tokx marimba, tokx jayla tzunja, bueno, jayla tzun tokx tuj ne museo. B'a'n, chjonte tey tat Fortunato, ma tzaj tx'olb'a'n qey, ma tzaj tchikb'a'n qey alkyech qa jun jun wiq at tuj tey k'ub'il tten chwinqlal. Jaku tzaj tq'ama'n wey alkye jun ojtxa, ojtxa kub' xe't tu'n tnejel kawan tuj aju k'ub'il te Kutx, jaku tzaj tq'ama'n ch'in t-xim, ix alkye at, at la jun chi wey, at la jun at tu'n tuj ju k'ub'il jantz jun, lax q'ij kub' ten, a kub' xe't tu'n tnejel, jaku tzaj tyolen ch'in qey. Bueno, te otxa nej, pues, antes na'n tul qe español, qe tzalu, pues como chqil qo', ya'n noq jo' qe, jo' Kutx, sino chqil qo', jo' qo el itz'j che qmaya nb'yan, chqil qo', at wey calendario, qmatemática, ne qajlab'a twitz q'ij, ne qajlab'a twitz tx'otx', at ne nok tb'i te matemática, at ne qnúmero, at ne qyol. Juntl tokx tuj, tuj tyol jil jnej qe qtanm tzaluwe, pues nim ne xjal aq'nan te, nim xu'j, nim aq'nal xjal te, nok tb'i te comadronas, jetz aq'nan te ne remedio, te ne q'anb'al qe, at ne k'ul, at ne txmakel k'ul, at ne tz'umal tze', at ne txk'omal tze', ajb'en te q'anb'al te qe te jun yab'al. Jan tzunj también naxi' nqb'a'n tuj museo, jan tzunj nxi' nqb'a'n chi nok tb'i te historia, tiq ok tb'i te Todos Sant, alkye tu'n tiq ok tb'i qe qtanm tzalu Kutx te Todos Sant, porque at jun nok tb'i tuj historia chjolo, como la reducción, nok tb'i te chu'n qmos nej, ok tb'i te reducción de los indios. Entonces, ja tzun qe b'aj qchmon qib' tzaluwe, como je' qama mos, ot qama español, ot chi b'et ma, ot chi ok chq'on ma chb'i qe tnom te qe san te Europa te tzaluwe, ot ok chq'on ma te San Pedro, te San Juan, te Santiago, te San Rafael, te entera qa, at nxi' meltz'aj yol tib'aj tnom tuj nim qtanm Guatemala, at nim San Pedro, at nim San Juan, San Pedro, San Miguel, at maj saber nim preje atzan ma mos ok q'on te tb'i. B'jutzoj ntzaj tchmon tib' xjal tzalu tuj qe qtanm, tuj qe qlugar, tuj qe qtanm, pues, este, ntzaj chmon tib' xjal te jun tnom, te jun tnom, ot tz'ok chq'o'n ma mos, ju' tzunj nok chq'o'n xi tb'i te Todos Santos, ju' tz'ok tb'i te Todos Santos, pero después de la invasión española. Tej tb'i nej, at tb'i jun qtanm, jun kojb'al at tb'i original, o sea mero tb'i tuj qyol nej. B'a'n tat Fortunato, chjonte tey, ix waj ch'in chin b'in ti'j, tum nchi tzaj qa xjal mo qa alkye tnam nchi tzaj qa xjal nchi pon aju b'etl max toj tnam Kutx, ke'yil te jun k'ulb'il te chwinqlal. Alkyech qe tnam? Nchul ma te jun qe tnam te toj qtanm, at te tojx qtanm, nchul aj te Skwintl, nchul aj te Mazatenango, nchul aj te tzlu, mismo tzlu te niqa te Xqla', nchul aj te Soloma, nchul aj te kab'ox jun, nchul aj, at kab' tzul aj te Cobán, tujx sa qtanm ni' qe xjal te tuj nim tnam tuj capital, qo tzi te, at xjal nul aj te capital, nchul aj tzalu, che'l te tuj museo, o sea tuj qtanm Tosan, pues nchul ajtl qe, at xjal nul aj te parte de México, b'e te Estados Unidos, nq'i' sa ch'intl jlajxa, at qe nim ma francés o tzul aj nej, pero tu'n tzoj yab'el nti' tza turismo ja'l, pero te nejl at qa ma francés, qa alemán, qa italiano, at maj nchul aj ma chino, ma japonés, también toj museo at jun registro wu'ye, at jun u'uj, loq nchi tz'ib'an toj u'uj, nchaj wi'n jun registro, nchaj wi'n jun chb'i ma, alche q'ij chul aj, alche qa visitante, o sea, qa b'etel tzalu, toj qtanm Tosant, b'ix toj museo. B'ix te qatz nchul aj xjal tzalu, toj qe' qtanm, toj Kutx, como nim lux qeye, lux qo qeye to', toj, atx qeye nim qcostumbre, o sea, nim ne qnab'l q'i'n ti' qtanm nejl, por ejemplo, qxb'alane, por ejemplo, qxb'alane, qyole, q'anb'il qeye, tzomj, qe xuj nchi tzmon, qe xjal nchi q'anan toj tx'otx', at ne q'anb'il qe, at, bueno, nim, nim parte te qcultura q'i'n qu'n, ju' tzoj nim tza xjal, o at qpokb'al, lu tzoj sqech, te sqech ko', lu tzoj te nim, lu nim at toj tiempo, toj Tosant, toj primero, chajq'elel, lajaj capitán, lajaj equipo te sqech ko'ye. Entonces, aunque at ch'in problema a nivel nacional, tu'n tza gobierno, tu'n tza ma aj kawil, at ch'in problema, at amenaza tu'n ma, chon ma, tib'aj qe' qninq'ij te ja'le. Pero lu qo'y nqo ninq'ine, lu qe xjal nchi ninq'ine, entonces, este, ja tza qej qpokb'al a nivel nacional y a nivel internacional, kutze toj tyol mos, pero toj qyol, b'i'n qo' tu'n twitz tx'otx', chqil twitz tx'otx', tanto toj qtanm, b'ix tanto te jlajx xjal, nim xjal b'il te qe' qpokb'al tzalu, ju' tzoj nim xjal, b'et xjal, nul aj, o sea, nok q'o'n tb'i te turista, nim turista nul aj. Jatz ch'in tumalj. B'a'n tat Fortunato, itzin a toj tnam Kutx, a tu'm najl tey, alkye jun toklen k'ulb'il ten chwinqlal mo qa museo B'alam ma tz'ok kyq'o'n xjal ax toj tnam Kutx. At pa tajb'en, mo ti' jun tipumal ma tz'ok kyq'o'n qa xjalil ax tu'm najl tey. Casi minti' xix tipumal, como nim xjal, ma tzpet twi', ex qa ma tzpet nchiweye, pero yal chi xjal, na'i wi', tzpet pajnin wi', chi qxjal, pero como ton tiqa, como nim xjal okslal, nim xjal cristiana ja'le, nim xjal tokx toj sectas cristianas, nim xjal tokx toj nim iglesia, nim tja Dios, at aj secta nok tb'i te Centroamericana, at secta nok tb'i te Ebenezer, at secta nok tb'i te Monte Olivo, at nim iglesia, nim iglesia at toj qtanm, ja tzunja nel q'in te tipumal, b'ix ya ma ja'le, jatz tej chi'il ma xjal jlaj, jatz tel tipumal qe qcultura, qe qnab'l, o sea, nchiwey chi jolo toj historia toj tyol jilj, hubo invasión territorial e invasión cultural, ntziwey jow nayin historiador, o sea, nxi nq'ma'n che ma b'et xjal, qe okx toj qtanm tzalu, invasión territorial, porque o tz'el b'aj ne qkojb'il chu'ma xjal, invasión cultural, porque o tz'el chi'n ma qnab'l, alche qnab'l qe o tz'el chi'n tipumal, ju' tzun ja'le wi, nya xix nim xjal te toj Kutx nvisitar, o sea, nb'et toj toj museo, como nel toj chwitz xjal qe qa', que es satánico, que es mal, que es paganismo, que es idolatría, que es, nim jun tyol jilj, tok nim qe qa' yol jilj, tok chu'uma evangelio, chu'uma xjal okslal, ju' tzoj nel tipumal qe qnab'l, o sea, nos quita el valor cultural, ju' tza tpokb'ala. B'a'n, chjonte tat Fortunato, tu'n tey t-xim sn tq'o'n qey ti'j jun museo mo jun k'ulb'il chwinqlal, itzin ti' tey t-xim ti'j ja tuj xnaq'tzb'il, at pa tajb'en ja jun museo qa chu'tl mo jun k'ulb'il chwinqlal tuj xnaq'tzb'il tuj q'ij ja'l mo qa minti'. At, at, porque, bueno, ja'l, qa lu qo' nex q'ij, qa nex q'ij, lu tzan qo' nex q'ij, ja'l, tas ke lu ch'in qo' b'a'n to'. Porque mi tznul toj qk'u'j, como at ch'in ne qq'inamal ja'l, tuj ne qe q'i'n qu'n ja'l, nok tb'i tuj periodo del tiempo, ja'l lu ch'in qo' nex q'ij, tu'n tiqan como nim xjal ma pon Estados Unidos, nim ne pwaq nknet chu'n xjal, lu tzan xjal nex chq'ij. Pero oj ttzaj jun yab'al, oj ttzaj jun il qi'j tu'n twitz tx'otx', nok tq'o'n tb'i te fenómeno natural, o sea, oj ttzaj jun catástrofe te qib'aj. Jatz k'ab'el qkultura qe, juntl maj k'ab'el qxq'anb'il qe, k'ab'el alkye najb'en te tx'ajb'al qe, te txjol qi'j, como at te qxob'on nej, at te tx'ajb'al qi'j nej, at te najb'en puro natural, ya ja'la como nim tze nul, nim tze at, at perfume, at jabón, at shampoo, at saber, jatz jun najb'en ja'la como lutz qo nex q'ij, pero qa tik'tl qa ma tzaj qxol, al jun q'ij, qa ma tzaj jun tijel jun problema, lutz nxi qb'i'n naqch tuj, naqch tnom, lu q'oj nb'aj, naqch lu qxin nchi b'inchan cohete espacial, lu qxin nchi b'inchan te bomba atómica, lu qxin nchi amenazar, o sea, lu qxin nchi siypun chib' qxin tnom. Entonces, pero noq tzejex chi k'ulb'al ta, pero como joon qe tzalu, tzul qib'aj, entonces, jatz, jatz kub' chajlal juntl maj, entonces, teyn tzet ktzal ajb'en, alkye qe q'e'n qu'n nej, teyn tzet ktzal ajb'en, jatz tzul tuj qk'u'j, o txi' qxoo'n, pero ma tzul, ma tz'ajb'en qe jun txmaj. Jatz tzajb'en q'anb'il qe, jatz tzajb'en verbena, jatz tzajb'en ni'ne q'anb'il qe, jatz tzajb'en xob'on, jatz tzajb'en nter alkye najb'en qe nej, jatz tzajb'en, jatz we' npensamiento. Entonces, ilx ti'j tumel tej chjel qq'o'n tpokb'al, tumel tej kjawil jun u'j te alkyeq chke qnab'l q'e'n ti'j chnajb'en qe, tu'ntzen qitz'j ch'intl, porque qa ma txi' qxoo'n jun txmaj, o minti'xtl na' qo, oj tze ttzaj il qi'j, entonces minti'xtl b'a'n ttzaj qtzyu'n, minti'tl qnab'l ti'j, jatz ch'in we' nyol kxi' nqb'a'n tzulu. B'a'n tat Fortunato, b'a'n iktzan ta'n qula' jun paq lu', waj ch'in tu'n ttzaj tchik'b'a'n qeya ex qe xjal nchi b'in ta qe, jatum, alkye jun b'e jak chiqi'n tu'n qpon kanun tuj tnam Kutx, jatum ta' jun k'ulb'il chwinqlal, mo qa museo, chitzan tuj tyol mos, alkye jun b'e jak chiqi'n, ix qaj qo b'in ti'j te chojb'il te, mi tzel qa at jun pwaq nokx chjet tu'n qokx kel qa ti'chaq at tuj, ix jaku tzaj tq'ama'n qey alkye amb'il, ma qo okx prim, o qa okx qal, o alkye jun amb'il jak qo okx tk'amo'n, mo qa qo okx ikel ti'chaq at tuj jun museo at tu'n max tuj tnam Kutx. Qaj ch'in qo b'in ti'j. Bueno, ti' ten oj tul tzalu tuj Kutx, oj tpon xjal tuj Kutx, qa Penina. Mi tzaj ton, loqo to' Chnab'jal 50 kilómetro to' qo qey tzalu tib'aj te departamento te Chnab'jal, te nim tnom te Chnab'jul, k'utzite, loqo 50, nijan 100 kilómetro at oj nul tzalu. Ojtza tul tzalu, pues, xi tqan tpokb'al ja tok Museo B'alam, neqa tok tib'aj tuj cantón Twitnom, tzalu cantón Twitnom, tib'aj nok tb'i te Calvario, jatz naj wib'e, tu'n tul tuj Museo B'alam. Entonces qo nqo q'on tpokb'al tu'ntzun chul xjal, tu'n tok chb'i'n xjal. Atza chojb'il te, bueno, ke ma xjal internacional, pues nxi qqana 20 quetzal, nxi qqana che ma xjal te jlaj b'et xjal, b'ix atl ch'in, atz xjal, oj nel chnik' xjal ti'j que es muy importante, o sea, nim, nim, nim tb'ink, b'a'n tb'ink, jek tb'ink tuj chwitz ma xjal, entonces at tzmaj nchaj chq'o'n xjal juntl voluntariamente, jun ne quetzal tib'aj. Ora, b'ayal qe xjal nacional, qe quye, nxi nqan wey jlu, mi, chvoluntario loy, qa b'a'n ma tz'el tuj chwitzi, qa b'a'n ma kub' qle, qa at ch'in tb'anel yol, at ch'in tb'anel qyolxil tuj chwitzi, chvoluntario chjil chq'o'n juni contribución, o sea, juni aportación voluntaria, ntzwe juni centavo, ntzwe at, entonces nchaj chq'o'n ma xjal según ti'n ot tz'el tuj chwitz xjal, qa at chal, nchaj chq'o'n xjal juni chojb'il. Qa jax ya'n xix mero b'a'n chal tuj twitz xjal, como ya'n qtzqi'n ti' chnab' xjal q'i'n, at xjal a chanm ti'j, bix atl xjal ya'n b'a'n nchaj tze chq'o'n juni 10, juni 20 quetzal, at. Pero at xjal at chal ti tanm, ay, jun le qten nejl, jun le qtzajlen, jun le qxilen. Entonces qxjal, at tipumal qmuseo lo, lo jun tey ni chojb'il te lo, bix chjonte tey, como nxi nq'on wey explicación, nxi nq'on wey jun tumel ti tten ch'in qtzajlen, como ya'n tz tu'n tiq'e, nxi nq'on wey jun tumel, como ntzqi'n ch'ine' tib'aj calendario, así ni twitz q'ij, tib'aj ni q'anb'il qe, jayl tzunj, entonces jatza tvalor, según ti' chnab' xjal tok. B'a'n tat Fortunato, jak tzaj tq'ama'n ch'in qey, qaj qb'in ti', alkye amb'il jak tz'okx tk'amo'n qo'y ke'l aju tuj juk'ulb'il qchwinqlal. Alpakye amb'il, moqa o'kx prim, moqa o'kx qal. Alkye pa jun maj, tzal tq'ma'ni, naqsami. Y alkye amb'il, horario, chetzun tu tyol mos. Mi, jq'o'nti, como jatz najl qweye tujx mismo ja, tujx mismo ne naj majax. Ntin weye chqil q'ij, chqil q'ij, nti' toj jun q'ij, noq at kmaj nchinax ch'in toj jun salal, qa min loqen ntin, ja ke q'ij, desde las 24 horas del día, tzutej yol mos ju, loqen ntin desde las 6 de la mañana hasta las 6 de la tarde, o sea, te qlax, te qaq, te qlax ex te qaq, te qal, loqen ntin, loqen nqo yon che xjal, alkye hora, nti' nti' jun hora jpon, porque jatz najl qen, at kmaj nal qen, pero qatz kjel nq'o'n, na, tok nq'o'n ja'l, ok nq'o'n jun número de teléfono te twitz nja, la entrada, jo, a nokx qa nal qen, chi llamar xjal, pero qa ninqan, ntin, chin ul ch'intl te atender chi xjal, je'. B'a'n tat Fortunato, chjon tey, ma txi qb'i'n ja jun nik' kapun ma tzaj ch'olb'a'n tat Fortunato Pablo Mendoza te tnam te Kuch, y qe, chjon tey, chjon tey también, chjon tey ma tzaj tb'in jun yol. B'a'n tat Fortunato, at jun t-oqxen tu'n, at jun t-oqxen, at jun tyol taj txi tq'ama'n, at li qxjal nchi b'in qi'j tuj jun tnam tzalu te Chnab'jun, at juntl tyol, jun t-oqxen, ja txi tq'o'n kye qa kyaj chi pon ke'yil te ja juk'ulb'il chwinqlal toj tnam Kuch. Mi, okx nqb'a'n, chjonte, jun q'olb'eb'l te qe chqil qe xjal nchi b'in ti'j ne yol lu te programa, jun programa radial nb'yan, nokx nq'o'n jun q'olb'eb'l te chey ma tzalu tuj ne qkojb'il nok tb'i te Kuch, noq tz'ex jun chq'ija tuj tumel, tujxix tumel ch'in, b'ix noq txi' qb'isen ti'j alkye ch'in e qnab'l qtzajlen tuj tneel, mi'n tz'el qxo'n qnab'l, mi'n txi' qxo'n qyol, mi'n txi' qxo'n qxb'al, mi'n txi' qxo'n qo na'n Dios, twitz tx'otx', qo na'n Dios, nya ateo qo', porque nya ateo qe qchman. Japenin jyol ju', nal qe nya ateo quiere decir nal qe min tna'n Dios, nal qe qchman min e na'n Dios, sino na'n qchex qman, twitz tx'otx' na'n qchex, xi chq'o'nxin jun chjonte, nim chjonte te twitz tx'otx', ntzaj q'onte ch'ine qwa, ntzaj q'onte ch'ine qxb'al, ntzaj q'onte ch'ine qchwinqlal, chjonte te twitz tx'otx', chjonte te qtxu, como ja qtxu n-ok ja qtxu tx'otx', ja qman q'ij, ja qya' xjaw, jo'tzen kwal kyuy qe almaj, kyuy qe nink'ul. Entonces, ja tzunj nxi' nqb'a'na chey je' nchi b'in, xi' qq'o'n mi'n tz'el jo' tuj qk'u'j, mi'n tz'el chnab'l qchman tuj qk'u'j, porque nim o kyaj chq'o'nxin te qe tuj tb'anel. B'ix nya'le cabal, nya'le limpio qexin, tampoco nya junx maj perfecto qexin te, nya'le perfecto qo', como xjal qo', pero at jun chnab'lxin tb'anel o kyaj q'o'n te qe, mi'n txi qxo'n, je' k'wal, je' ku'x, je' qpoj, mi'n tz'el kyxo'n chey, alkye b'a'n chmon, chi chmon, chi b'incha'na chi'je, porque atle jun q'ij minti'tl tk'as mos knetel qu'n, minti'tl fábrica knetel qu'n, minti'tl qxb'al knetel, pero entonces como b'a'n tze te qu'n, entonces nti'ta jun problema, b'ix mi'n chi ok tena consumir, solo consumir, jatz njapenin, noq consumo, consumo, nim contaminación, nim k'ixk'oj nok qq'o'n te twitz tx'otx', como nim tok contaminación, o sea, nok qq'o'n k'ixk'oj te qchu'l, b'ix nku' qq'o'n k'ixk'oj twitz tx'otx'. Tiqatzun ju', como nxi qnib'e'n, nxi qk'a'n, nxi qnib'e'n, tjel tku'x tuj tk'u'j, b'ix nex qxo'ntl jtok ti'j, o sea, nex qxo'n, nku'tz qq'o'n jun k'ixk'oj te twitz qtx'otx', te qtxu tx'otx'. Entonces, jun tten jlu, jatz jun saludo, jun q'olb'eb'l te chey, mi'n tz'el qo' tuj qk'u'j, mi'n tz'el qe qchman, qi'nx qkwent ti'j tten qo na'n Dios. Nej, chjonte chey, nimle yol, pero chjonte chey qapa ma tz'el chni'y ti' wen nyol, nayen te To'san, te Kuch tzalu, atle ch'in variante tok te qyol, pero qapa at ja' ma tz'ex tuj chnab'li, qey qtanma, qey quya. B'a'n tat Fortunato, chjonte tey tu'n jun tb'anil xi' ma tzaj tq'o'n qey tuj q'ij ja'l, ax ikx tza'n qey te K'ulb'il Yol Mam, tzalajb'il te qey aju nqo yolin, nqo la'jan moqa nqo sokin jun paq tuk'il, ix tu'nju ma tzaj tq'ama'n qey, at nim quk'il nti' b'a'n tu'n qa at jun k'ulb'il chwinqlal max toj tnam Kuch, ya ja'l ma tzan chi qb'i'na, atla nim qxjalil chi kpol kanin ke'l tuk'ila, ma txi qb'i'n tu'n don Fortunato, noqx alkye amb'il qaj qo pon max toj tnam Kuch, jaku knet qu'n, b'a'n tok qqanin te jun xjal te k'ayb'il te tnam Kuch, ya tzqi'n, ya lo'n kyu'n tumel toksa'n aju museo, chi tzna jun k'ulb'il chwinqlal, ma txi qb'i'n noqx alkye amb'il, ix tuj qanmi ne tzalq'aj te jun oyaj, te jun pwaq qaj kyaj qchjo'n, nti' jun cuota toj tyol mos, nti' jun ximanmaj pwaq kub'sa'n tu'n tat Fortunato Pablo Mendoza te tnam Kuch tu'n tel ti'n qi'j, mi', ku'nx tuj qanmi tzalq'aj. Atzan jun tzalajb'il te wey ma chin yolin, ma chin la'jan jun paq tuk'il qula Fortunato te tnam Kuch, chjonte tey tat Fortunato tu'n jun amb'il, ix chjonte qe xjalil ma chi b'in qi'j, qe qulil te jachaq qatum te tzalu te nimaq tnam te Chnab'jul, chjonte tey tat Fortunato. Yaj, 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 tse tey, ti tse tey tb'i, naqsam xix tey. Awe' nb'i Liria Marleni Méndez Hernández, te tzalu aqin nchin aq'unan tuj tq'ob' K'ulb'il Yol Mam te tnam te Sqisil, te nimaq tnam te Chnab'jul, ax qxjalil qib', ax qyol, ik tza'n ma txi qb'i'n tu'n tat Fortunato, atla ch'in jun wiq jun ni yol xi qb'i'n, noq tzun tu'n tpaj jun wiq te kojb'il qo'. Ax qyol Mam, qo tzalaj, qo yolin, mi kyaj qxo'n qyol, mi qxb'alin, ik tza'n ma txi qb'i'n tu'n tat Fortunato. Chjonte tey tat Fortunato, tu'nju ma tena quk'il tuj amb'il ja'l. Qajwil k'iwlant teya, Qajwil k'iwlant aju tey tmuseo, o tey tuj qyol chi tzan k'ulb'il chwinqlal, Qajwil txi onin teya, tu'n kypon txqantl qxjalil ke'l, ix tu'n tok tzalaj kyk'u'j ti'ju, aju jun wiq at tuk'il ajantzju. Chjonte tey tat Fortunato, ok chin kyjeli tuk'il. Chjonte tey también Lila, ay k'ujlanx tib'i. Vaya, chjonte. Ay k'ujlanx tib'i, o b'ay qyol la juntl q'ij. B'a'n, b'a'n tat Fortunato, b'a'n q'ij tey. Vaya, bueno, chjonte yo.